Yahuudiyaalu ka a jabi ko, an maŋ a fo le a ñumaa la ba ko Samaritiika jinatoo le i di? Isa ka alu jabi ko, jinatoo te n de di. N ye n fa le buña la, koni alu ye n dooya la. N te gbiliya ñini na n jere ñe. Koni doo ye yeŋ meŋ ye a ñini na ani ka kiti te. N ye tuñaa fo la alu ñe, moo meŋ ba na kuma labato, wo te sa habadaŋ. Yahuudiyaalu ka a fo a ñe wo do ko, mba siseŋ an bada a loŋ ko jinatoo le i di. Iburayima ni kilaalu saada, koni i le kaŋ ko moo wo moo ba i la kuma labato, ko wo te sa habadaŋ. An bemba Iburayima meŋ saada, i le ka boni ka temi wo kaŋ ba? Kilaalu fanaŋ saada. I le ye i jere tara jon di sa? Isa ka alu jabi ko, niŋ n ka n jere gbiliya, na gbiliya te foyi di. N fa le ye n gbiliya la, alu kaŋ wo meŋ ma ko a ye n maarii le di. Koni alu maŋ a loŋ. N ne le ka a loŋ. Niŋ n ka a fo ko m maŋ a loŋ, n di ke alu ñoŋ wuyafolaa doo di. Koni n ka a loŋ, n ye a la kuma labato la. Alu bemba Iburayima seewada na loŋ ye do. A ka a ye meŋ ke, a niisondiyara. Yahuudiyaalu ka a fo a ma ko, ee, i soro maŋ saŋ 50 bo foloŋ, i le ka Iburayima ye wo do di? Isa ka a fo alu ñe ko, n ye tuñaa fo la alu ñe ko sani Iburayima ye soro, n ne le. Wo ke, Yahuudiyaalu ka kabakurunnu taa ko alu ye a bonna wolu la. Koni Isa ka a doo ka bo batobonbaa kono ka wa. Alla ka a fo tuma meŋ na Musa ñe ko, meŋ ye yeŋ, n ne le wo di, Musa ka Alla bato. Mba siseŋ Isa ka meŋ ke ko, meŋ ye yeŋ, n ne le wo di, moolu ye a fo a kuwo do.